Dios te bendiga, hermano y hermana. Dawan yamni mai munbia, muihki laikra nani. Quiero contarte Yang man ra mai wiaia want sna ba un testimonio de las maravillas que Dios hace. Testimonio wala kum Dawan diara yamni ai daukan na. Quiero iniciar Yang ta bukut baisna na con explicar un poco sobre lo que sucedió en un momento. Mai wiaia want sna ba minit kum bilara diara aihka kum takan na. En todas estas grabaciones escucharás una lección. Naha grabacionka munan na ul tilara naha bila na kum wali banghwma. Una lección súper importante. An naha smalkanka na rait pali kasak sa bamna. Y es la lección de la Santa Cena. An naha na tutni pata hulikira ba dukiara, yawan bila kat kaka tebil laka wi ba. Cuando yo escuché sobre la Santa Cena, bara yang walri naha tutni hulikira pata dukiara, yo entendía que la Santa Cena era una ceremonia normal. Bara baha tutni pata hulikira ba witin luki kan ba lika ba ba maka ai pyuara daukan. Pero el Espíritu Santo me dio la oportunidad, Kuna witin ra Spirit Hulikira ba ai sinskara aisan kan sans kum ra, a través de esta lección, bara naha smalkanka na bilak, entender que era no una ceremonia común, Baha ba witin luki kaikan ba naha smalkanka na, naha ba sika pyu kum o pyu wala kan tanka apia, naha lika maka diara rait pali marikan sa. sino que es un gran privilegio Kan naha na sika smalkanka kau tara kum ba wisa. que nos une aún más a Cristo. Ya Jisas ra kau pali aikuki kau wan maisa wilkaia ba tanka ba kahnu. Antes yo pensé que era como cantar un canto. Pas ba witin lika luki kan lawana aiwani mayunaia ba baman. Pero después entendí que era una unión mucho más cerca con Cristo. Bara ba wina witin luki laki kaikan taim naha ba aikuki kau wan maisa karna wilkaia Jisas Kraist wal. Con su cuerpo y con su sangre. Bara wan wina tara ba wihki wan talia ul aikuki. Cuando estábamos haciendo esta lección, bara naha warkka dauki banghwi kan tilara, mi mamá estaba muy enferma. Witin ai yapti bu ba siknis pali kan. Ya tenía más de una semana en cama. Witin pat krikri ra wik kum bara kan. Ya un riñón se le estaba paralizando. Bara riñonka kum puskan bara kan wisa. Ese mismo día, bara baha pyuara, cuando terminamos el trabajo de esta lección, bara naha smalkanka na tnata alkan taimra, los hermanos me acompañaron a mi casa. Bara hermano wala nani ai watlara wan kan wisa kaikaia. Y tomamos la Santa Cena. Bara bahara tutni hulikira pata ba sir munan wisa. Pero ya no tomamos la Santa Cena como una ceremonia normal. Kuna baha ba witin nani brin ba sika pas dauki baku lika apia kan wisa. Después de recibir la revelación del Espíritu Santo, bara Spirit Hulikira ra witin ra aisan kan wisa. que en la Santa Cena me uno a Cristo, Bara baha tutni pata hulikira ba sika rait kau Jisas Kraist ra karna alkaia dukiara. entendimos que si comíamos el pan, comíamos el cuerpo directamente de Cristo. Man wira luki laki kaiksma kisa baha brit pin ba rait wan wina tara ba Jisas Kraist ra kahbi kaia dukia kan, baha ba Jisas Kraist wina tara bri ba tanka. Y que todas las enfermedades ya fueron clavadas en la cruz. Bara baha siknis nani ul ba sika baha dus prihni ra aipaman bara sut ba baha ba brihwan wisa. Cuando comimos el pan, bara brit ba pin wina, estábamos diciendo: "Enfermedad, tú has sido clavada en la cruz". Baha brit ba pin wina witin aisan wisa: "Siknis ba pat dus prihni ra sabi swin sa". Y en ese preciso momento, an baha istika minitka ra, el Espíritu Santo bara Spirit Hulikira ba estaba haciendo la obra sanadora. Witin ai warkka daukan wisa, mahka wark takan wisa rakaia. Jesús estaba haciendo la obra sanadora Jisas ba mahka wark yan takan wisa rawaia. a través de la Santa Cena. An baha yawan bila kaka tebilka huli yaban ba pyuara. Cuando terminamos de tomar la Santa Cena, bara baha tutni hulikira pata yabi luan ninkara, conversé con mi mamá ai yapti wal aisan, sobre lo que realmente significaba la Santa Cena. Ani ba rait tutni hulikira pata ba dukiara wal aisi kaikan. Mi mamá se llenó de fe. Bara ai yapti ba rait kasak aibanghwan kata wi ba. Y ella creyó que había sido sana An witin rait kasak lukan witin ba rawan kan. en el preciso momento que recibió la Santa Cena. An baha minitkara baha tutni hulikira pata ba brin taim pyuara. Eso terminó como a las 7 de la noche. An baha ba danh takan kan 7 klak tihmia piskara. Se fue a acostar y a dormir. Witin mahka wih prawan an yapan wisa. Al día siguiente, an bara deka walara, mi mamá amaneció sana. Bara ai yapti ba lalawan kan wisa rawan, saun saun pali. Y ahí hemos creído aún más An ba wina kau witin nani kasak lukan wisa. el poder que tiene Jesús a través de la Santa Cena. Jisas Kraist ba nahki karnika bri ba tebil laka brin yua ra. Te invito entonces imbait mai munisna bak sa kaka, a que cuando tomes la Santa Cena, bara naha tutni huli pata na brima dukiara, te unas aún más a Cristo, an kau Jisas Kraist ra kau karna alkma wisa, a través del pan que es su cuerpo, kan man luki kaiks wisa brit ba sika witin ai wina tara ba, y a través del vino que es su sangre. Bara baha laya ba sika, preskuka laya ba sika witin ai talia hulikira kan ba wisa. De esa manera, an baha pyuara, ya no veas la Santa Cena como una ceremonia normal, Baha tutni hulikira pata ba sika aima kum mani bilara, 6 mun bilara apia, ba taim ra witin karnika ba kaikan. sino como un gran privilegio kan baha ba sika smalkanka tara kan, que tenemos todos los cristianos. Yawan kristian nani ul brisa.